Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдән Наталья. «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» келн-улсин төсвәр Хальмгт 2024-гч җил Әрәсән опорн сетьд ордг региона һурвн автохаалһс ясгдхмн. Ут тоодан Хальмгт региона зурһан автохаалһ мана орн-нутгин опорн сетьд орна. Эдн ут тоодан 404 дууна хаалһ тогтана. Эн җил Яшкуль — Комсомольск — Артезиан автохаалһд ясвр хойр участкст болхмн. Эн автозамин ясвр ик чинртә, юңгад гихлә җилин эргцд эн хаалһин хаҗуһар бәәх селәдин әмтиг администрацин цутхлңла болн Әәдрхн — Элст — Ставрополь, Кочубей — Кизляр — Махачкала федеральн автозамс залһна. Ясгдсн әәмшг уга болн сән таалта хаалһар Хар Һазра района Адык селәнд давдг «Маңхсн элснә» фестивальд күрч болна. Хаалһин шин девскр Хальмг Таңһчин, Дагестана болн Ставропольск крайин автоҗолачнрин таал болн әәмшг уга бәәдлд тус болхмн. Дәкәд болхла, эн хаалһар теңгсин өөр бәәх Лагань балһснд күрч, өөрәл час йовҗ, җил болһн давдг «Бадм цецгин» фестивальд орлцҗ болҗана. Черёдт хаалһиг теермҗ асфальт-бетонн девскр кехмн. Автоҗолачнр ясврин хөөн эдлврт орх хаалһиг күләҗәнә. Ясгдсн хаалһ пассажирмуд болн аца зөөхд таалта болхмн. Ут тоодан 2024-гч җил БКД келн-улсин нилчәр Хальмгт 17 дууна хаалһ шинрүлгдхмн гиҗ таңһчин правительствин барин церглт зәңглҗәнә. Хальмгин әмтиг болн таңһчин гиичнриг мөчн сарин 1-лә болн 2-ла Өрк-бүлин җилд болн Бичкдүд харслһна өдрт нерәдгдсн «Өрк-бүлин ик амрлһна өдрмүд» керг-үүлдврмүдт орлцх үрвр кегдҗәнә. Давх байрин соньн үүлдврмүдин тускар социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министерств зәңглҗәнә. «Өрк-бүлин ик амрлһна өдрмүд» керг-үүлдврмүдт цуг өрк-бүләрн орлцҗ болҗана. Хальмгин бичкдүдт, эднә эк-эцкнрт болн мана таңһчин гиичнрт кесгтән мартгдшго амрлһна өдрмүдиг өрк-бүләрн давултн гисн үрвр правительствин ахлачин дарук, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиева кев. Түрүн өдр Пальмовин нертә келн-улсин музейд «Җилин өрк-бүл» марһана региона девсңгин аш диглгдхмн. Дәкәд болхла, таңһчин музейд «Зуна менд» марһан бас эклхмн. Үндсни оркестрин артистнр буйнч концерт Диилврин талвңгин тәәз деер өгхмн. Энд Нүүрләчнрин җисәнә орлцачнр бас эврә белдсн тоотан үзүлхмн. Диилврин паркт гиичнриг мастер-классмуд болн бичкдүдт белдсн аквагрим күләҗәнә. Һәәхүлмүд, өндр наадһаста зург цоклдг ормс бас белдсмн болн байрин йовудт мороженое өгч тоохмн. Драмин болн комедин орс театрт болн «Җаңһр» наадһан театрт ирсн улс «Карамба» болн «Приключения Незнайки и его друзей» наадд үзҗ чадҗана. Өрк-бүлин ик амрлһна хойрдгч өдрлә балһсна һол талвң деер байрин концерт давхмн. Әрәсән нарт делкән һәәхүлд өдр ирвәс ирҗәх улсин то икдҗәнә. ВДНХ-н 75-гч тойгта Хальмгин һәәхүлд эн долан хонгт гиичнриг Приютна РМО-н болн региона йиртмҗин көрңгин болн эргндк харлһна министерствин көдләчнр тосҗана. Эдн ирсн улсиг мана региона олн зүсн соньн тоотла, сойлла, авг-бәрцлә таньлдулҗана. Гиич болһн кемр седкл бәәхлә, Хальмгин һәәхүлд нәрн шинҗ тәәлҗ, шаһа, шатр наадҗ, саадгас хаҗ чадҗана. Дәкәд болхла, технологий олзлҗ, виртуальн арһар Хальмгин темдгтә тоотс болн йиртмҗ һәәх арһ авчана. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.